तो सफर करी गर्मी के महीना में बाबू। हाँ भैया। सोचत रहे, घर छोटा और अच्छा कमाई। घर तो यार, सब जने पहले आपस में अच्छा होइ जा, मिल के रहे लागा तो घर अपने आप अच्छा होइ जाए। अरे घर ऊ जगह न होय, जहाँ सिर्फ दीवारें होय। घर तो ऊ होत है, जहाँ रिश्ता होत है और प्यार होत है। कभो कभो थोर बहुत झगड़ो होत रहत है और कभो कभो मेहररुए अपना में मुँह फुलावत रहत हीं। हमार चश्मवा कहाँ गया यार? अच्छा, यह बा, तो लावा पेपर वेपर पढ़ी, कुछ देखी का न्यूज है। आजकल तो जौन जौन न्यूज आवती है, तो पत्नी मनसेधू काट के ड्रम में भर देती है, सीमेंट से जाम कइ देती है। कुछ औरो न्यूज आया बा का आज? हाँ, ई कौन न्यूज है यार? सास और दामाद का प्यार, बेटी की शादी से पहले दोनों भएन फरार। बतावा, सास दमादन के साथे भाग गए, बिटिया के ताईं दमाद हेरिस अउ अपने भाग गए। जौन जौन जमाना आइ बा भाई, एह जमाना में जिए लायक नाहीं न। एक हमार जमाना रहन कि मेहरारू मूड़े से पर्दे न हटावइँ, एक जमाना आइ बा कि दमादो मार लइके भाग जाती हैं। आज दूध नाहीं आया बाटे, इनका सबके केहू कोनो परवाहइ नाहीं न। जब देखा तब न दूध आए रहे न कुछ, चाय बनवे के रहन तो। हरकेसवा, दुधवा काहे ना लाया रे? का एकदम चिल्ला के खाई डालत है, दिमाग खराब करे यार, बतावा। दुधवा काहे ना लाया? हमहीं अकेले घरे, मनइ नाहीं, नौकर ही का एकदम? जब देखा तब हरकेसवा, हरकेसवा, जेहन के नंबर है, हरकेसवा यहाँ है घर में और केहू है नाहीं घर में कुछ करे लायक। अरे भैया, आज आप सब ना लड़त जा प्लीज यार। अबे कल दिन के बियाह के बात चलत रही। बस करते हन, रोज सवेरे सवेरे महाभारत ना होत घरे में। कौनो सामान धइ द तो साला मिलत नाइ। इन्हन पता नाइ कब जिम्मेदारी आपन समझिहैं, कैसे इन्हन के बीते, हमरे समझइ में नाइ आवत भाई। का बताई, बड़ी समस्या है। बाबू। का बेटवा? अरे कुछ तोसे काम रहन। कौन हमसे तोहार काम आई है? बैठा, बताई। का भा? बैठा, आराम से बैठा। अरे हम ई कहत रहे, चले के रहन एलआईसी के फार्म भरे, चलते फार्मो भर दी। लागत है हमार बेटवा कुछ समझदार होत है। अरे बहुत समझदार हो गया है। का समझदार होइ गया, कौनो जिम्मेदारी समझबा नाहीं करता। अब सब जने लड़त रहत है का, हम देख देख परेशान रही, जब से घरे बैठ गया ही, तब से तोरा सबके कुछ समझाइन नाहीं। नाहीं, चला, उहे फार्मो भर दी, ओकरे बाद फिर एकदम सब कुछ सही से। चला, कब चलबे? बिहान चला सवेरे 10 बजे। चला, ठीक है। अरे, पैसवा वैसवा ले चला। पैसवा, हमरे लगे कौन पैसा है? अरे, पेंशनिया पावत ना यार। पेंशनिया जब पावत रहे, पेंशनिया बचत यार, तू सब कुछ करत आ? एक जने यहाँ नौकरी करत हैं, उनसे कोनो मतलब ना है। वो लैट्रिन साफ करवाई नौकरी पाए हाँ। अरे कुछ तो करत हाँ, तू तो सारे बहेल्ला होइ गया एकदम। अरे साथ ही एक महीना वाली पेंशनिया लगाए ना, हमरे पीछे हम बन गए सब। तो एक महीना में कौन एलआईसी कइ ली बे? तू कुछ करबे तब तो एलआईसी मतलब निकरे। एक बार फार्मो तो भरा द, बाकी हम जमा कइ लेब। हाँ चला, चला कल चला। चला ठीक है, जा। 10 बजे तैयार रहा। हाँ। बताया ना कि बस। हाँ, ठीक है। का बताई इन के, चला एलआईसी को सोचे हाँ। चला कुछ तो जनात है कि हाँ कुछ सोचत तो हाँ। शायद ऐसे कैसे बीते, कहाँ कहाँ धरा रहा तो समझे में ना, छोड़ा सब बउआ। आराम करी, दोपहर होइए बा, इन्हन चक्कर में आराम हो। भैया, ई घरे के सफाई ना होती है, सबके मने के सफाई होती है। अरे भैया, फिर तू तो शायर बन गया। आज एक चीज कमाल होई है। का हो? एको जने बिना गारी सुने आज पूरा दिन लगभग लगभग बीत गया, काम अच्छा खासा होता है। हाँ, एको ना के जने गारी आई ना। केहू जने गारी ना पाए है। इहे रोज करत होते तो का करे महाभारत होबे करता। लेकिन बिना महाभारतो के नाहीं चलत यार, अच्छे नाहीं लागत, भुइँही लाग जात घर में। सुने रहा, इसलिए कहाँ होते। तो बिना लड़ाई उड़ाई के मजा नाहीं आवत, भुइँही लाग जात, सही बात है। एक काम न कीन जाए, पहले महाभारत होइ जा, ओकरे बाद सफाई होए। चला, होइ जाए। उठा के फेंकी फेंकौअल होए। चला, उहे बहावा जाए छोड़ के है। अरे हाँ, तोहिन पाए हाँ सब जने। तुहिन हलुक पड़बे। तू तो हुआँ भरवा में जाए गिरबे तो का बहाव। बचबो ना करे है सारा। तू तो यहीं रह जाबे, और आगे जाबे। तू कहाँ जाबे? हम कतो न जाबे। वहाँ लुका दे, जैसे झूर नेनुआ भाऊ। उठाऊ न पउबे। हाँ, तो ये झोर नेनुआ वहीं जाबे। हाँ, झोर न बोले। ना बच्चे। अच्छा ठीक है, बाहर ना सफाई करा, देखा गंदगी साफ करा पहले। यार ये थोड़ी है, अरे हुआँ साफ कै, वहीं तू साफ करत हा। अरे यार हम साफ करा। वो हरिया वाली कही ले। ले यही वाली है। टाइम पास करत हा, जहाँ भा है वहीं। देखा का करत है। अरे। ये बुढ़उना काव झांकत है, देखा। शायद हमार इहे सपना रहा कि सबनो साथे रहें, सारे कमाए खाएं, बढ़िया से रहें, आगे बढ़ें। धीरे-धीरे लागत है पूर होत है हमार सपना। ये मीठ ना है। इतनी मीठ चाय है, कहत बा मीठे ना ना। सही बता तो, अकेले कुछ जाके खाइके है ना? कुछ खाइके? हम कुछ ना खाई, चाय में चीनी ना डाले बाबू। कुछ खाई गया यार? नाहीं यार, अकेले छेना खाइके है, हमके वैसन मीठ है तो का हो चाय के स्वाद आए। अरे, अरे, इतनी मीठ चाय है। मिला होत, तुम सबके खवाई तो अकेले थोड़ा खाबे। अकेले खाई क्या ना बताओ, ठीक है। ये इतनी मस्त चाय बनाए बाटे। ये खाना खावा जाए भाई। पेटवा पहले भी भरा है ना। खाना रहा ना। चुप रहता, ये चाय पी के जी अब बतावत हा। शाम के समय भाई बात तो चाय न पीबे और का, खाना क अबहीं टाइम ही है? खाना 9-10 बजे मिलत है। हाँ, तो एक पहले तू खनवा कितना खा, थोड़ा खा के सो जाबे, ऐसे अच्छा ना पिए, पूरा का। तो ना पिए तो धै जा, हमका सब पिए दे। ठीक है। एक काम कर, जा और ले आओ बल्कि। हाँ। चाहिए। पैसो दे या कमाई। जा, जा छेनवा फिर खाया है। जा। घाम हो चला बा यार, का बताई, दतुन सतुन करी, गर्मी के महीना बा बाबू। का भैया? सोचत रहे घर का थोड़ा और अच्छा करवा दी। घर तो यार सब जने पहिले आपस में अच्छा होइ जा, और मिल के रहे लागा तो घर अपने आपे अच्छा होइए। अरे हम सब तो ठीक से रहत ही। कहाँ ठीक से रहत हा? कबो लड़ई लगबे, कबो मरई कटई लगबे। अरे उतना तो हर घर में चलत रहत है। उनका सब सोच सोच के तो हमार सबसे ज्यादा हमका टेंशन होइ जात है। ठीक आ गा थे, ओकर घर थोड़ा ठीक से करवा दी। ठीक है, करावा। अब बतावा, ये हमका घरे के बात लइके आवत ह। सब जने हिले मिले में रहे लागे, बढ़िया से रहे लागे आपस में, ऐसे सब बढ़िया होइए, घर दुआर सही करावे के कोनो जरूरते न पड़े। सब आपे एक के करे लगिहैं, तब उन्हें सब बढ़त चला जइहैं। लेकिन का बताए, ये एक्के टेंशन है हमका। एक काम कीन जाए, अपने सब एक एक काम के अगर बंटवारा कै लेन जाए तो काम सब बहुत आसान होइए भाई। एक काम करा, हम तो भैया बहरे काम के जिम्मेदारी लइ लेत ही। तो चला फिर हम रसोई के अउर सब सामान की जिम्मेदारी ले लेते। ठीक है, फिर का बचते है, स्कूल और घर हम देख ही लेगा फिर। हाँ, तो बस ऐसे सब केउ देख लेबे, काम सब आसानी से होइए। आओ, हैं? ये का इतना गोक साफ करा लेंगे? हाँ, ये तो बचा है, पीछे का गोक हो ही नहीं रहा। लागत है इनका सबका समझ में आइ गा है कि घर चलाउब का होत है। जब चर्चा पर चर्चा करत ह सब जने बैठ के तीनों जने, कुछ न कुछ तो दिमाग में होबे करे कि कैसे घर चलत, कैसे का, कैसे का होत। चला, कुछ तो समझत ह, ये बात पे हमका खुशी है। बाबू, आज से घर तुहार अकेले ना, हमरो सबके आय। और का, अब अगर कबो ऐसे फिर लड़ाई झगड़ा होए तो सब जने बैठ के फिर ऐसे चाय पिया जाए। तो हम कब कहे कि सब तोहरे सबके दाता है, हम कहे कि सब हमारे घर है। तू सब बस हिल मिल के रहा बस। और जैसे अब हम सब जने रहत है, ऐसे रहा। दीवार गिरे, फिर से उठाओ, फिर से प्लास्टर हो, सब जने साथ में मिल के काम करब। ठीक है, हम तो ये सोचत रही, बस तू सब लड़ा मारे ना लागा बस। अरे काहे लड़ा मारो? अब हम कह सकी थी शान से कि घर हमार फिर से बनि गा बा। तू सब मिले में रहा, ऐसे करत रहा बस। यार तू सब मजाक ना करा, चला खाना पीना के समय होइ बा, चाय ना पिया रात में बैठ के। घरे क कहानी किताब में नाहीं मिलत, ई हर दीवार हर गली में लिखी रहत है। बस देखे वाले क जरूरत यहे, देखे वाला चाही।